Дашарабдан Батожабай «Төөригдэһэн хуби заяан» гэһэн романһаа хэһэг уншахам. Жалма мүн лэ ламын хойноһоо гаралсажа, сэргэдэ байһан морииень абажа, айлшанаа үдэшэбэ. Тэргэнэйнгээ һууриһаа хүдэлхэтэй хамта Самбуу лама Жалма тээшэ дулааханаар харан, шогтойхоноор эмнигэс гэһэн зуураа, үүдэндэ шагаагаад хаража байһан Булад тээшэ дорюуханаар гараа дээрэ гэгшэ үргөөд, хүдөөгэй нариихан харгыгаар хатарган далда орошоһон. Хүнэй нюдэнһөө холо боложо абамсаараа, Самбуу лама зээрдэ моринойнгоо гуя руу ташуурдажа мэдэбэ. Сошоһон мориной гэнтэ даб гэхэдэнь, гэдэргээ урбалдан алдартаа Самбуу лама налайжа, тэрэнэй шара обоодой нюсэгэн толгойһоонь хуу гээгдэшэнэ. Моринойнгоо толгойн оглёобо мүргэшэтэр, үрөөһэн боожые угзаржа, үшөө нэгэ ташуурдаха зуураа шара обоодойнгоо хажууда ламбагай туласа ерэһэн тогтообо. Түргэхэн тэргэнһээ буугаад: «Иигээд намда ёро хаража байгаарай. Гэлэн лама болоходомни наһар охош», — гэһэн бэеэрээ газарта хэбтэһэн обоодойнгоо урбуулжа үмдөөд, Алханын үндэр тээшэ моринойнгоо гүйдэлөөр харайлгажа ошоһон. Тэрэ үдэрһөө хойшо хирэ-хирэ болоод лэ, Самбуу лама Аламжиинда айлшалдаг болобо. Мүнөө зорёон мартааша боложо орхиһон хибэс хүшэгөө эсэсэй һүүлдэ Жалмада бэлэглэжэ һалаһан юм. Тиигээшье ходо һайн һанажа ябахаһаа гадна, саг үргэлжэ энеэбхилэн, Самбуу ламада Жалмаһаа байха үхибүүдынь дадажа захалаа бэлэй. Тиигэһээр байтараа мүн лэ Алхана нютаг малаараа зөөжэ ерэһэн Лонхо ноён Аламжиинда айлшалдаг болобо. Намдаг баянай адуу Аламжиин харадаг байхаһаа эхилээд, тэрэнэй түрэһэн дүү Лонхые Жалма бага зэргэ таниха болоһон байгаа. Лонхын урдаһаа хүнэй харахада, нюдэнэйнгөө нёлбоһо аршамаар дэрэгэр шэхэтэй, хамарайнь орондо хоёр хонгор нүхэн, ангагар ехэ аман. Иимэ хүнэй урдаһаа хаража һууһан хүн одоол дэлхэйн тэнэг гэжэ халташье маргангүй һанаха ёһотой.